মি তুমারে এসাদে য়ারি দিয়া যাউরিগা, যে য়ারিলো তেইপাং মানু জনম সিলকরে দিয়া পারের। এ য়ারি কুনোগই হঙকরেসিহান নাগই, বরং পরম ধন্য ঈশ্বর বাইবেলহানাত য়ারিহান দিয়া গেসিগা, সত্যহান আর বারো বিশ্বাস করানি যোগ্যহান। আগ ঈশ্বর হাবিত্ত ডাঙরগ। পরম ঈশ্বর পরাক্রমী বারো হাবিত্ত পাংকালিয়াগ। আত্মা, ধর্মর ওজা, সরকারগ, ঈশ্বরগ যেগরে মানুয়ে নিংকরিয়া হমাইতারা। কুনো আকতা হঙানির আগেতই তা হঙিয়া আসিলগ। পরম ঈশ্বর কুনো আকতা হঙকরানির আগে মাতেসিল, আর হাবিতাই হঙিয়া গেলগা। তা পয়লা হঙকরল মালেম বারো স্বর্গহান। তা যেতা হঙকরল আমি না দেহিয়ার, স্বর্গদূত ডেকি। স্বর্গদূত হবা, তার থার আর স্বর্গে সেবা প্রশংসা করে। ঈশ্বরে যেতা হঙকরল আমি দেহিয়ার, সূর্য, জুনাক বারো তেরাগ, মালেম, গাছ, বিরুক, জীব, পশু। অন্তিমে তা নিজর সাকতালো মুনি বারো জেলেরে সৃষ্টি করল। বারো তা মাতল, এতা হাবি হবা আসে। ঈশ্বরে মুনি বারো জেলেরে থানারকা হবা বাগান আহান দেসিল। বারো তানু ঈশ্বরর লগে আটেসিল, আর বারো তানুর সম্পর্কহান ঈশ্বরর লগে হবা আসিল। ঈশ্বরে মাতল, বাগানহান রাহালি করিস, বারো হারৌ অয়া থাইস। ঈশ্বরে তানুরে হবা ইয়াথানহান দেসিল। তা মাতল, তুমি বাগানর হাবি ফল খানা পারর, কিন্তু আসে গাছ আকজার, যে গাছ বাগানর হাদিত আসে, অতা খানা নুয়ারতেই। যদি খেয়ার, সৈনেই তুমি মরতাই। মুনি বারো জেলাগর সম্পর্কহান ঈশ্বরর লগে হবা আসিল, বারো ঈশ্বর মনারহান আমার সম্পর্কহান তার লগে বারো হাবির লগে হবা থানা। মুনি বারো জেলাগর সম্পর্কহান ঈশ্বর বারো তানুর লগে হবা আসিল। নিংসিং অসেতা, ঈশ্বরে স্বর্গদূত সৃষ্টি করেসিল? উপেত্ত আগ স্বর্গদূত নিয়াম ঘমণ্ডী আসিল। আর তা মনারতা ঈশ্বর ডেকি অনা বারো তারে হাবি স্বর্গদূতে হমা দেনা ঈশ্বরর জাগাহানাত। আগয় ঈশ্বর আসে হমা দেনিরকা। বারো ঈশ্বরর কথা না হুনের স্বর্গদূত এতারে স্বর্গত্ত খেদেইল, অতা ইলতাই শয়তান। যেগই তার কথা হুনিয়া চলেসিল, অতা হাবিরেও ঈশ্বরে স্বর্গত্ত নিকালা দেসিল। অতা ইলতাই রাক্ষসর আত্মা। আকদিন শয়তানে জেলাগরে ফল খানাকা পরীক্ষা করেসিল, যেতা খানাকা মানা করেসিল। তা জেলাগরে মাতেসিল, ঈশ্বরে হুত্তুমেই তোরে বাগানেত্ত কোনো ফল না খানারকা। জেলাগই মাতল, না, আমি হাবি গাছর ফল খানা পারিয়ার, কিন্তু বাগানর হাদিত গাছর ফল খানা বারো ছকইলেও আমি মরতাঙাই। শয়তানে জেলাগরে মাতল, তি না মরতাই, কিন্তু ঈশ্বরর ডেকি অইতই। জেলাগই শয়তানর কথা হুনিয়া ফল খেইল, বারো তার হেয়করেও খুৱেইল। ঔদিনে তানু দুগই পাপ করল। পাপহান অইলতাই ঈশ্বরর ইয়াথানহান না হুনানি। ঈশ্বর অইলতাই পবিত্র ধার্মিকগ, যেবাকা আমি কথা না হুনিয়ার তা আমারে শাস্তি দেনা পারের। ঈশ্বরে মুনি বারো জেলাগরে বাগানেত্ত নিকালা দিল, আর তানুর সম্পর্কহান ঈশ্বরর লগে চিরকালরকা বাগিয়া গেলগা। যিসাদে মুনি বারো জেলাগই, উসাদে আমি হাব্বিও পাপ করেসি, আর আমার সম্পর্কহান ঈশ্বরর লগে বাগিয়া গেলগা। বারো পাপর কারণে আমি হাবি নরকর দায় অইলাং যেবাকা আমি মরতাঙাই। আমি চিরকাল ঈশ্বরর লগে থানা নুয়ারতাঙাইগা। এবাকা কিতা করানি? উসাদে দিন গেলগা, মালেমহানাত মানু বাড়তে গেলিগা। তানু দুগই পাপ করেসিল, অইলেও ঈশ্বর তানুরে নিয়াম বানাপার আর তানুর লগে সম্পর্ক থনা মনার। ঈশ্বরে আগ শিষ্য মাধ্যমলো তানুরে 10 আজ্ঞাহান দিল। নিংসিং থায়ো, ঈশ্বর পবিত্রগ বারো আমিও তার লগে পবিত্র অয়া থানা লাগতই। 10 আজ্ঞাহান অইলতাই আমি বারো ঈশ্বরর লগে কিসাদে সম্পর্ক থনাহান। 10 আজ্ঞাহান উসাদে অসিল: অন্য দৌরে না বজিস, মূর্তি না হঙকরিস, বাপক মালকরে সম্মান দিস, মিছা না মাতিস, চোর না করিস, মার্ডার না করিস, মানুর জিনিস লোভ না করিস, ব্যভিচারী না করিস। অইলেও কোনো আগই 10 আজ্ঞাহান পালন করানি নুয়ারেসে। যেবাকাও তানু পাপ করের, ঈশ্বরে তানুরে পাপ ক্ষমা চানা বারো বলি আহান দেনারকা মাতল। কিয়াকা বুললে তানুর পাপ সেং অনারকা। বলিহান অইলতাই শুদ্ধ পশুর রকতর মাধ্যমল পুরা অর। বলিহান কাত করিয়া তানু মাতের, ঈশ্বর আমারে ক্ষমা করে দিস, আর আমার বদলা পশুরে গ্রহণ করে দে। রকত ভাউয়াই মাধ্যমল মানুর পাপহান ক্ষমা অর। উসাদে তোমার সময় যারগা আর তোমার পাপরকা তুমি দুঃখী নেই। তোমার বলিদানহান মাগনা গেলগা। ঈশ্বরে মাতল নিয়াম মাগনা বলিদানহান অ গেলগা। মানুয়ে হারপেইল যে পশুর বলিদানর মাধ্যমল ঈশ্বরর কাদাত যানা নুয়ারতাই। এবাকা কিতা করানি? এবাকাও ঈশ্বরে সংসারর মানু এতারে নিয়াম বানা পার। ঠিক সময় ঈশ্বরে যীশু খ্রিস্টরে সংসারহানাত মানুর লগে নুয়া করিয়া সম্পর্ক হংকরানিকা দিয়া পেঠেইল। যীশু উগ কুংগ? যীশু অইলতাই ঈশ্বরর আগ পুতক। যীশু অইলতাই হবা ওজাগ। মানুয়ে তারে বানা পার। কিয়াকা বুললে তা মাতের আমি কিসাদে ঈশ্বরর লগে ফিরিয়া আনা। যীশু অইলতাই চমৎকারীগ। আকদিন নিয়ামপারা মানু যীশুর য়ারি হুনানিত আহেসিল। বারো মানু এতা বক লাগেসিল। উবাকা যীশুয়ে পাঁচগো রুটি বারো দুগো মাছ লইয়া প্রার্থনা করিয়া বাটানিকা দিয়াইল। ঔদিনে 5000র গজে মানুয়ে খেয়া হারৌ অসিল। যীশুর শক্তিল আমার হাবি কাম পুরা অর। আরাক্রম যীশুয়ে শিষ্য লগে অয়া নৌল নদী পার করতে, যীশু নৌগত গুমজিয়া আছিল, উবাকা ডাঙর তুফান আহেসিল। শিষ্যয়ে যীশুরে হজাগ করল, "ওজা, আমি এবাকা মরতাঙাই।" যীশুয়ে উঠিয়া বৌ বারো পানিরে মাতল থামানিরকা। উবাকা বৌ বারো বরন থামিল। যীশুর শক্তিহান প্রকৃতির শক্তিতৌ ডাঙর অসে। যীশু যেবাকা নদী পার অসিল, উবাকা মানু আগ কবরে গুমজের তা কাদাত আহিল। মানুগ শয়তানল বুজেসিল, বারো নিয়াম ডাঙর অসিল। উবাকা যীশুয়ে তারে ধেইয়া বানা পেইল। যীশুয়ে শয়তানরে ধমক দিয়া মাতল, তারে এরা দে। উবাকা শয়তান মানুগরে এরা দিয়া গেলগা, তা হবা অইল। যীশুর শক্তিহান শয়তানর আত্মাতৌ ডাঙর অসে। আকদিন যীশুর মারুপ আগ নুয়ারা অয়া মরিল। নিয়াম দিন পিছেদে যীশু তার মারুপর কবরহানাত আহেসিল। যীশুয়ে যেবাকা তার মারুপর কবর দেখল, তা কাঁদেসিল। যীশুয়ে কবরর কাদাত গেলগা বারো তার মারুপরে মাতল, নিকুলিয়া আয়। উবাকা মারুপ কবরেত্ত নিকুলিয়া আহিল। যীশুর শক্তিহান মরণহানাত্ত জিঙে। যীশুয়ে উহান কিয়া করল বুললে, তা আমারে বানা পার, আর আমি হাবি ঈশ্বরর লগে ফিরিয়া আনা। যীশু ঈশ্বরর পুতক বারো হবা ওজা শক্তিশালী চমৎকারীগ অসিল। মালেমহানাত যত মানু আছিল, যীশু আখুলাগ পাপ না করেসে। যীশু মাত্র আগ পাপর দায় না অসিল। মানু হাবিয়ে যীশুরে বানা পার। কোনো ধার্মিক ওজা এতা যীশুর প্রতি হিংসা করে। তারে ধরিয়া কেস খেলিয়া জেলে ভরিয়া মারানির বুদ্ধি করল। ডাঙর ক্রুশহানাত টাঙল। ক্রুশহানাত আত বারো জাংহানাত পেরেক বিদেইল। যেবাকা ক্রুশহানাত লটকেইলা উবাকা তার মূল্য রকত মাটিহানাত পড়িল। তা লদিয়া কাদল বারো মাতল এহানাত লমইল। যীশু অইলতাই শুদ্ধ বারো অন্তিম বলিদানহান। ঈশ্বরর বানাহান অইলতাই যীশু আমার পাপর সালে ক্রুশে মরানি। আমার হাবির পাপর ভার যীশুয়ে তার গজে লইল। রকত ভাউয়ানি কারণেই আমার পাপ ক্ষমা অইল। কোনো আগই আমার পাপর ঋণ মারানি লাগে। যীশু মরেসি দিনহানাত তার মারুক আগই তার লাশহান কবর আগত থইল। এ য়ারিহান এপেইত না লম অর। 3 দিন পিছে যীশু কবরেত্ত উঠিয়া মালেমহানাত বাক্কা দিন আছিল, বারো বাক্কা মানুরে দেহুৱেইল কি তা জিংতা আছে। তা প্রমাণ করল মি ঈশ্বরর পুতক। তা ফিরিয়া পাবুঙ্গরাং স্বর্গত গেলগা। যীশু আমার পাপর ডান্ডিহান লইল, বারো ঈশ্বরর লগে জানার পথহান খুলেইল। হুদালা তাহি পথ ঈশ্বররাং ফিরিয়া জানারকা। যেবাকা যীশু মালেমহানাত আছিল, এ য়ারিহান দেছিল। গাউরাপাগো তার বাপকরে মাতল, মোর সম্পত্তির ভাগহান মোরে দে। ঔ গাউরাপাগো বিদেশে গিয়া হাবি সম্পত্তির পয়সা হবানেই কামে উড়াইল। হাবি পয়সা উড়ানি পিছেদে উপায় নেইয়া হুয়র রাহালি করানি বাধ্য অইল। আকদিন তা হজাক অইল। তা চিন্তা করল, মোর বাপকর ঘরে কত কাম বারো কত খানা আছিল, বারো মি এপেই বক পেয়া মরিয়ার। মি বাপরাং জিতুগা বারো মাত্ত, বাবা, মি স্বর্গে বারো তোর বিরুদ্ধে পাপ করেসু। এবাকা তোর পুতক মাতানি উপযুক্ত নাও থাইল। দয়া করিয়া মোরে তোর আগো কামিলা মাতিয়া গ্রহণ কর। তা উঠিয়া তার বাপকর কাদাত গেলগা। যেবাকা তা দূরেত আছিল, তার বাপকে তারে দেখল আর দয়া নুংসিল বুঝল। বাপক দাব দিয়া পুতকরে কল করল, বারো চুমা দিল। পুতকে বাপকরে মাতল, বাবা, মি স্বর্গে বারো তোর বিরুদ্ধে পাপ করলু। মি তোর পুতক মাতানি অধিকার হারেইলু। বাপক তার কামিলায় তারে মাতল, চালাক করে জাগা, বারো হবা খুত্তেই আগো তারে পিদা দে। তার অঙ্গুলিত আঙ্গুঠি পিদা দে, বারো স্যান্ডেল আগো পিদা দে। আহো হাবি মিলিয়া বান্দারা খেইক, কিয়াকা বুললে মোর পুতক মাং অয়া গেসিলগা, বারো ফিরিয়া পেইলু। আমি হাবিও ঔ গাউরাপা ডেকি অসি। আমি হাবিও পাপ করলাং আর ঈশ্বররাংত দূরে অসি। আমি হাবিও ঔ পুতকর সমান, আমারে ঈশ্বরর কাদাত আনা লাগতই। ঈশ্বররাং আমি হাবি ক্ষমা চানা লাগতই, বারো তারাং ফিরিয়া আনা লাগতই, কিয়াকা বুললে তার পুতক অয়া চলানিরকা। যীশুয়ে মাতল, মি পথ, সত্য বারো জনমহান, কুনগই মি ছাড়া পাবুঙ্গরাং জানা নুয়ারতাই। তি মনারতা যীশুয়ে তোরে ঈশ্বররাং নিয়া জানারকা? যীশু হুদালা আমারে ঈশ্বররাং ফিরিয়া আনানি পারে। ঈশ্বররাং জানার আগে আমি সমর্পণ করানি লাগতই কি আমি পাপ করেছি। তি ঔহান বিশ্বাস করানি লাগতই যে যীশু তোর পাপর সালে মরিল, বারো তোর পাপর ডান্ডির বুঝা লইল। তি ঈশ্বররাং ক্ষমা চা। যীশুরাং বিশ্বাস থানা লাগতই, বারো যীশু আমারে ফিরিয়া আনল, কিয়াকা বুললে অনন্ত জীবনর শৌ অনার সালে। আজিত্ত তি যীশুরে তোর নুয়া ওজাগো মাতিয়া চলানি। বাইবেলে মাতের, ঈশ্বরে জগতরে ইসাদে প্রেম করেছিল যে তার আগ্য পুতকরে দান করল। যে কোনো আগই তারে বিশ্বাস করতাই, তা না মরতাই, কিন্তু চিরকালর জীবন পেইতই। আমি ঈশ্বররাং জানা লাগতই, যিসাদে মাং অয়া ফিরিয়া আহেছিল পুতকর ডেকি। ঈশ্বর, মি হারপাসু তি মোরে বানা পার। মি ক্ষমা চাউরি, মি তোর বিরুদ্ধে পাপ করলু। মি বিশ্বাস আর ইয়া করুরি যে তোর বলিদান মাধ্যমে মোর পাপ হাবি সেং অইল। ঈশ্বর, মোরে ক্ষমা করে দে। মি আজিত্ত হারৌ অয়া যীশু মোর ওজাগো মাতিয়া ইয়া করুরি। মোর নুয়া জনম বারো চিরকালর জনমরকা ধন্যবাদ। এবাকা তি তারে ডাহানি পারর। হুতুমৌ যদি তি এবাকা তারে ডাহর, তি তার পুতক অইতই। ঈশ্বরে মনারহান তি হাবিরে বাগানি যে তি তার পুতক। ঈশ্বরর ইচ্ছা হুদালা তোরে তার কাদাত ডাহানি নাগই, কিন্তু আমার পরিবার বারো মারুক এতা আমার মাধ্যমলো ঈশ্বরর লগে সম্পর্কহান অনারকা বারো নুয়া করিয়া জনমহান পানারকা। তি কোনো আগরে চিনরতা, এ য়ারি দেনারকা?